Juthai, dini ang review khlaima baoba, ang khlaiba Dimasa video, bo gan ni bumu jakha, Maithaisini Busu. Bo gan ni concept bede hai baiguba, thikhala jing ili jaba do, mane, sgang ha jing senior artist khe lahi, Dimasa jalairao jing slamba. Slamba ni hona ana bai ning request baikha sibo buthu ni, mane artist rao buthu gdeng gdeng baigumai aro. Joni tonda jing bo khlaima mu, jing khe masi chance risa ang uli thihi. Ode ang sila ha do hatip la ana la project la giri. Thikha bo jing, dei jing gorong lai dada, ang Haflong ha thangba saili lai nang, uli thidada jing Haflong ha thangba gorong lai kha. Gorong lai da, ora gini gatham khlai sim thaiba do. Adai hona, jing discuss khlai lai kha, bede he, subung la bili baigunang stu. Sing ekdom rajabma mijing aro ne bangbi, scope mai ban si thaolaba, ning help khlaima nangma stu bang he. Thikha mane jana maha, Ranjit Daula buko, bu ni thikha bo. Ning ekdom wai munda nang, mane rajab gini aro de bangbi mu, thebo bo step la gini aro git ban play jing haskang thang ya chite. Dei jadu ni ha de, jing Guwahati ha music khlai ri nang. Kisa expensive jama, obani, sungbo bangkhala hamdao, group jang singer all total baigulai ma thela bangma mo nangdu, di thik se mojang mo mojang ba, chita da. Yahon ha jajolai kha. Dei jadu thikha hena uli ning discussion khlai lai kha bede he tune la bede jama jaya uli khlai he ode jada da, jingbo contact khlai lai kha gadeng gadeng bai gaya rao ning de oba thip Khusi Langthasa bu call khlai ang khe dada nisi khrip jang artist rao khrip jang rajab lai ma thiba khana ba ang khe bo lapha sang jadu ang bo thikha hai na ba lapha ma most welcome se hamba garao se thikha ode hana Phirbina khe ang thikha bula rajabyaba garao bo reb du, tune bo khlai du. Phirbina khe thikha, ode bu bo hai kha. Hai da ang kisa mane tune ha ulse si attractive jajaoya do. Ode Khusi ning thikha, dada, ana tune masi dong. Ang bo khe hai mane hamjaokha la, bo khe khlai, bo khe khlai phunang, uli thikha bo. Hai bala mane hamjaokha do ang bo. Ode thikha lyrics khe complete khlai thi. Yakhon ala lyrics la bula antra la magin sin khlaiba. Bun ar khlai khlai sin dao biha dao bo, uli sin thaola kha. Ode jadang bo, bede janang bo, ode bo dada. Phirbina khe thikha Phirbina. Ning ska gan rebyaba khe ane hai phin ha lyrics khe, jadang ode he. Gijer ha Dembra Dijua Hawar Hasao thikha khe. Upat khe ang Phirbina khe, Phirbina rebe khe sengkha, ode baki kri Khusi ni, tune la Khusi ni. Go de khlai. Hasao hamri dati diju hase dati Dembra Hawar dati lai. Hasao hamri dati diju hase dati Dembra Hawar dati lai. Khrip jai grao si jai jini busu khe jing majang rina. Jini dara busa khe, mili hi phunu laina. Baikho ha bojong jahi, baidima khe bailaina. Jing buthu jang baigulaina, jini busu dima khe jilaimani, bislaima jana, bislai janana. Maithai sini busu khe, jilai nangding buthu jang. Khaja, khaja, mini, mini, ansa karao ha bailai nangding. Yakhon ala gan la jakha jini. Yakhon la jini tune bo khlai kha do, thebo timing giri gan rajabda haiba ha music khlai mane. Odehe masi, mane beat habo soya barabai la laobang langdu uli jaba gan. Ode jada hergen khlai nangkho, hergen khlai nangkho, ode ha nang singki jaram busa khe. Phone khlai ha, phone khlai da ning busy jadna jaya, thibede, do hatip de busy, ani hamga buni herba khe jukhuma, sali sai di uli baha. Ang thikha ning ane ekdom kisa time de ma nangma, jing emergency, jing ili ili do nangdu. Ode thidada yana buning, bubo dei jadu niya de thidada bu, time de gaji nane, sainsi niya hona, buni jeng khon gada, ode bu khe ang lyrics khe haitara ha tune jang, ode bu khe bu guide slam dada, hai hai hi, ode he bu music khe slam ba. Uli soisi bo, bu time soisi jini sibung fix hai hodo. Mane jini bu gan slam mane, gan slam ba jini oba 15,000 thang ba, 15,000 gan ni ha. Ode he sibung jahola sosoya ho. Ode jara jingbo discussion khlai kha. Bede jama jaya thi. Ode jara jini group masi khaba. Ode khrip de khe aro bapha koska gaba ma chera utu herba de gaba pia ga herba de jaba thi jara. Yahon ala already ora ang ning ani pisa kene advance rida ha, ang 5000 advance rida ha. Du an pisa la gamal ang, ang bo gamal pisa bede jama kho, ora yana Khusi ning thikha, "Hai dada, ning bu music demo khlai yaba khe ning jini bu WhatsApp group ha haising ha." Ode he thikha ning malai khrip bo pisa ri tharlang nang, ode thitu. Ode jara da ang bu gan khe, bu gan ni music khe kisa khlaihi ang hai haba la, bu thiba lai ning simu du khaja tharkha, khaja thar dada go, mane, khrip bo ang bo gaba ma, ang bo gaba ma, ang bo gaba ma thihi, bu gan ready jaba. Maithai sini busu khe, jilai nang jing butu jang. Khaja khaja, mini mini, ansa kharao ho bailai nang jing. Maithai sini busu khe, jilai nang jing butu jang. Khaja khaja, mini mini, ansa kharao ho bailai nang jing. Music bo dubbing khlaiman lasa hajina bo somai la girikha, 1 week singkha, naban khlaila, busuni khlaila. Aro ba, ode jara da go, jing ready jalaihi, ode go Bill Gates ni studio ha, bu gan khe rajabkha. Rajabda first khali la ang sohiya, bisi first khali rajabkha orang nabja hado, belaiya ha. Ode second khali, bu gan khe busi rajabba, rajab sathar bade ang bo sohikha, ang bo sohida yana ha uli bat, go ode jara da, bu gan khe khlaiya, gan la ham langkha, gan ham bala dohala, Uli ning busi bo, iden hager mala lo saja buduti, hai dada, bu gan khe de video khlai nang, video khlaiba ham lo nang thibo na, jing ning bai gula ma, to niya de nisen ar puisa bang dong moko, ode thara jing, go, kisa puisa khe bara re dada, puisa khe bara re, jing shooting khlai dada. Ode bo khe raijirao ne jing represent khlai kha do. Khara muri dama baidi ma bai ma jini dara di sakhe punima. Khara muri dama baidi ma bai ma jini dara di sakhe punima. Gai sari gai, pin sari pin, ibo bohor khe jing jana rima. Khaja se bisle jadu, jini busu dima. Maja se bisle jadu, jini bai kho dima. Ang muri dam han, ang karam dam hadan. Ang rimai phai ni, yao hai hana, bisni majana. Bisle janana. Maithai sini busu khe, jilai nang jing butu ja. Jini today shooting, first khali la jing Dibarai ha khlai kha, Dibarai field ha. Notrang sotrang use khlai khlaiba, odehe second la jing Hujai nolai ha. Hujai nolai, nolai la thibak na du, thikhabo ang bo uli su sila bo nolai khe nuiba giri thangba la ragao ba mojang ba, ekdom, bede thinang go, naithok bi go, ode jara da, ora thangkha, bo somai la tip, sibung utu bo busu, advance busu, free busu, khrip bo celebration khlai du, daomi dain du, ju ling lai du, uli khlai jing thangba tip, malai gibin party, gibin orani group butu, ekdom daomi dain dada, mane jima salai du go. Ode hana la jing artist rao khe nuba la orani sing butu bo khrip bo mithi la du da, maya nang la du. Busi bo go serba khe lungsing aba, serba khe lungsing ba, uli khlai busi bo ju khain la, busu time sta uli ba la. Busu ala khrip bo mane ju available, mogong bo available se, skang ning daida mese phain bare bo phain ding du. Uli khlai go jing shooting khlai rao ne bo, busi bo ekdom warm welcome. Ode busi raji jang time jilai aba bo jing khe jama kha, jama da jithane bo khalai ren thar kha, uli khlai hi. Ode jing bo hamjao hi, jing bo go, rane bo khe ning shooting abo lapha kha do, music part adang sungba mai na, te shooting abo khlai kha, bo bereng khe bo hamba mai kha. Uli khlai jing bo mane jini concept ba giri habo jing bo seng seng ba maikha. Ode mojang sikle shooting bo khlai laikha. Khlai da ode ha na go bo video khe jing release laiba. Iguri jampai gahi, yau ha khadu gahi, rang parsa gahi, baigo khaji. Iguri jampai gahi, yau ha khadu gahi, rang parsa gahi, baigo khaji. Aitho gahi, khoro khahi, resara mailai, baigo khaji. Hathang lailang, tusmija. Amkur mugiri hi busu galaina. Ningang dati lai pai kirija. Bailai dulai dau bailai na. Nono hathang hiji. Tudi mali bala. Bani ang bani ojang sang dini thanks rilambo du Hujai nolai ni khe bo hamsining thanks ma bo du na ba thade. Busini maya, busini support khe maida hamsi hamdaokha. Ode jing bo shooting jambani ha kisa bailai bukha, bailai budai jing bo kharao rao ran dong, erao ne kisa rang ribo gar bukha. Jini ojang sang jing belai belai khlaihi. Busina gar urada jini actor bo rikha, ang bo rilaha, director bo rilaha, ule neng, ebar da busine bo jing bo, ode jada busi jing khe ili warm welcome khlaibani. Uli khlaihi, ode hego. Ode jada jini mane shooting bo jampha jing bo sopaikha, release khlaikha, release khlaibani yahon la jing ili jasi, mane hamba response maikha. Response maibani yahon la jini bu Dimasa artist group masi strong group jalanglaha go buni yahon la. Strong group jabani yahon la busin masi group masi fix jalanglaha. Ode khlai busi bo step kadang kadang lamane mane sesta khlailanglaha uli khlaihi. Maithai sini busu khe, jilai nang jing butu ja. Khaja khaja, mini mini, ansa kharao ho bailai nang jing. Maithai sini busu khe, jilai nang jing butu ja. Khaja khaja, mini mini, ansa kharao ho bailai nang jing. Maithai sini busu khe, jilai nang jing butu ja. Khaja khaja, mini mini, ansa kharao ho bailai nang jing. Nisi like, share, subscribe khlaima dabla, ode thank you so much. Nisi ani ili maya ribani ani ibu review breng khe nisi naidu. Ang hamsin hamdaodu, nisi comments breng khe bo ang phuri phalangdu. Odehe nisi request khlaidu gan breng khe, thikhabo nisi request khlaikhabo. Ang khlaiba video ni khisning ang de nisine review riphuma, malaini gan ba asba gan video khlaiba breng khlaiba laiya. Obani nisi request khlaidu thila ang bili direction khlaiba, buni bising hase nisi request khlaima nangma je ibu gan khe review khlai thihi. Ibo khlai behind the scene ibo gan ni baswa thiri thihi, ode thikha sang de thikuma malai ni shooting khlai khala ang la thikunang niya, ang la jing bede het shooting khlaiba ha experience aplangba bukha sini siang bo share khlaiba, uli khlaihi, uli thida ang ani dini ni review khlai ran jamridu, asa jaladu je nisi khrip bo hamjaonang thihi, juthai.